Лыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш аикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Аԥшаахқәа зегьы ҭҵаахоит, ахәшьара рыҭахоит. Аҷандара ақыҭан ирбаз ижәытәӡатәу амаҭәарқәа аҵарауаа аус рыдырулоит. Ԥсоутәи агәаҭарҭа аушьҭырҭа ҭыԥ, ажурналистцәа иддырбеит аҳазылхратә маҵзура аусура аиҿкаашьа. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аусбарҭа аҽазыҟаҵарақәа, ашьхара ҭыԥ аҿы имҩаԥгаз ауснагӡатә ахәшьара ҳарак аҭоуп. Ҭыжьымҭа алагамҭаз аҳәынҭқарра ахада иусԥҟа. Иахьа Рауль Ҳаџьымба аусԥҟа инапы аҵаиҩит аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩс Роман Шьоуа иҟаҵаразы. Иара абри аусԥҟала ииҩыз арзаҳал инақәыршәаны имаҵураҿынтә ихы дақәиҭуп Беслан Ешба. Роман Иури-иԥа Шьоуа уаанӡа афирма «Флагман» аиҳабы ихаҭыԥуаҩс аус иуан. Гәдоуҭа араион Аҷандара ақыҭаҿы инхо Русҭам Чхебелиа ибаҳчаҿы ашәыр шеиҭеиҳауаз ажәытәӡатәи ажырҭа иԥшааит. Адгьыл иҵхын иеиуеиԥшым ахьы иалхыз арԥшӡагақәеи аибашьҩы ихы иаирхәоз аҟамеи уҳәа акыр шәышықәсақәа зхыҵуа амаҭәарқәа. Ас еиԥш хәы змаӡам аԥшаахқәа Русҭам Чхебелиа ианиба, археологцәа рахь адырра ҟаиҵеит. Аҳәынҭқарра ахада ипресс-маӡаныҟәгаҩ Наала Аҩӡԥҳа адырра злаҟалҵо ала, Рауль Ҳаџьымба изыхәҭоу аусбарҭақәа дҵа риҭеит уи аҭыԥ иаҭааразы. Аҷандара ақыҭаҿы ирыԥшааз аекспонатқәа иахьазы аҵәахырҭатә банк аҿы иҟоуп, макьаназы рҭыхра залшом иахәҭоу аусмҩаԥгатәқәа ирхысаанӡа. Аҳәынҭқарратә музеи аиҳабы Аркади Џьапуа иажәақәа рыла, макьана уи аҭыԥ зегьы ҭҵаатәуп, иҟалап имаҷымкәан аԥшаахқәа цәырҵыргьы. Макьана ишьақәыргылам арҭ аԥшаахқәа иарбан шәышықәса изҵазкуа. Археологцәа аԥсыжырҭа ҭыԥ аҿы аусурақәа ианрылагалак ауп уи зегьы анеилкаахо, иҳәеит Џьапуа. Нас ас еиԥш иҟоу аԥшаах аниба, иаразнакы иааицҳаит. Археологцәа рахь даст, саргьы исеиҳәеит, абас еиԥш иҳаԥшааит, иҳәеит, абас еиԥш еиуеиԥшқәам, иҳәеит, аԥшаахқәа, ишԥазаҳауеи, ишԥазаҳауеи, нас изуа еилкаауп, иахьӡузеи, аԥхьа игыланы ас еиԥш хәы змақәоу анаҟала, са зынӡак аԥхьа изымбаацызт азыҳәаны, хәы змақәоу анаҟала, уи Аԥсны ахада иаҳәатәуп, нас ахада ишахәҭоу еиҿаҳкаап ҳәа, абас еиԥш иаҳҳәеит, дара еицқәаз неит Аԥсны ахада иҿы, сааҭқәак мҵит, ҭел исзасит, улыбаа, Ҷандара ицатәуп, специалистк иаҳасаб ала, уа аҭыԥ аҟны ишәбатәуп, инасгьы ишәыдышәкыл ҳәа, абас еиԥш адҵа ансо сналбааны, уа иаҟан аҩныҵҟатәи аминистр аиҳабы инаиркны, аԥхьа дҩагыланы, еиуеиԥшым аспециалистцәа, насы уи нас изакәу аԥхьа еилкаамызт дара рзыҳәаны, уи нас клад ҳәа зышьҭоу абас, иахьӡузеи, хьымаҭәак ахьыжу ҭыԥк аҟны акәушәа, убас еиԥшшәа агәаанагара акәын иахьеицәажәо исаҳауан, ус еиԥшоуп ишҳәаз. Ҳаннеи аҭыԥ аҿы насы, уа ахьымаҭәақәа аҟан. Ахьымаҭәа уи алымҳараҩқәа аҟан, амацәазқәа аҟан, амацәазқәа абас иааҟәазны, иахьытәқәоуп сызҿу уажәы сызлацәажәауа, амацәазқәа, нас арԥшӡагақәа ҩба аҟан, ахәда иахарҵауа уигьы ахьы иалхны, ибзианы иҟаҵаны напыла, аҩычара бзиақәа нҵаны, ажәакала, цәгьа, абни ахьы акәымкәаны, ахаҭа ҟаза бзиак иҟаиҵаз аҳасабала ахә аман, иаҳа ахәоуп уи иаанагауа, иамоуп ҳәа изырҳәауа. Нас уи адагьы иаҟан аибашьҩы, иахьӡузеи, ихы иахеиҵауа, акәылӡы, шлем ҳәа изышьҭоу, нас аҟамақәа ҩба, разнытә абас ачаша, асахьа бзиақәа нҵаны, эгретка ҳәа иашьҭоуп абни аныҳәаҩ ихылԥа аҟны иалаиҵауаз абас, аҽы иақәтәаны ахаҵеи аԥҳәыси рсахьа иқәыргылан иҟаҵаны, цәгьа напыла иҟаҵоу аџьаз иалху, уи Аԥсны иакымкәан-ҩбамкәан иԥшаауп, аха ирацәангьы иҟаӡам. Аԥшаахқәа са излазбаз ала аамҭас иаҵанакуеит ахәбатәи шәышықәса анҵәамҭеи аԥшьбатәи шәышықәса алагамҭеи, ҳера ҟалаанӡоуп сызҿу. Уажәы азыҳәаны аамҭала абанк аан иҵәахуп. Нас уи абанк аантәи ишахәҭоу еиԥш амузеи ахь ииасуеит, амузеи аҿы аҵәахырҭатә ҭыԥқәа иахьахәҭоу аҿы иҟалоит, ихадоу, ас еиԥш иҟоу аԥшаах хазынақәа ҳа ҳҭоурых азыҳәаны иҳәаӡоу рацәоуп. Ԥсоутәи агәаҭара аушьҭратә ҭыԥ аусура аиҿкаашьеи аҵыхәтәантәи аамҭазы иалагало аиҭакрақәеи. Абри иазкын Аԥсны ажурналистцәа реидгыла еиҿнакааз апресс-тур. Ажурналистцәа рыблала ирбеит аҳазылхратә маҵзура аҟәшақәа зегьы русура. Апресс-тур иалахәын ҳара ҳкорреспондентцәагьы. Есышьыжь асааҭ 9 рзы Ԥсоу аҳәаа аҟны аҳазылхҩцәа рҽеиҭнырԥсахлоит. Уаанӡа араҟа аус руан агәыԥқәа хԥа. Рыцыԥхьаӡа рҟны 36-ҩык ыҟан, аха жьырныҳәа 15 инаркны агәыԥқәа даҽакы рыцлеит. Шьҭа араҟа иҟоуп ԥшь-гәыԥк. Рыцыԥхьаӡа рҟны 27-ҩык аус руеит, хымш бжьыхны мышкы. Уажәы ари ԥшь-сменак ашҟа ҳахьиасыз, нас ари ауаа еиҳа имаҷхеит. Нас уажәы амашьынақәа усҟан акомпиутер аҿы ианаҳҵон, уажәы акамерақәа дыргылт, иҭызхуа, аномерқәа ҭнахуеит, амашьынақәа ҭнахуеит, уи азыҳәан усҟаҟ ауаа ҭахӡам, нас аԥхынра ҳаилахар, ауаа ҳрыԥхьоит, иҵегьы иаҳгоит. Аҳазылхҩцәа рус еснагь еилашуеит, избанзар ауааԥсыра уахгьы-ҽынгьы аҳәаа иахысуеит. Гурам Шьилиа Ԥсоу аҳәаа аҳазылхратә ҭыԥ аҟны аус иуеижьҭеи 27 шықәса ҵуеит. Иара иажәақәа рыла, аибашьра анеилга ашықәсқәа рзы аҳазылхҩцәа рус ауадаҩрақәа ацызҭгьы, уажәазы аусура акырӡа иманшәалахеит. Усҟантәи иахьатәи иаҿуарԥшыр, уажәтәи аамҭа еиҳа иманшәаланы Аԥсны ҳауаажәлар аграница иахыҵуеит. Усҟан сааҭла игылан аграница аартра изыԥшын, иахьа, усҟан иҟаз аамҭа еиԥш, иахьа ауадаҩрақәа ацӡам. Даара иманшәаланы ииасуеит ҳауаажәлар. Есыҽны Ԥсоу аҳәаа иахысуеит 2500 машьына рҟынӡа. Аԥхынра урҭ рхыԥхьаӡара акырынтә еиҳахоит. Амашьына аҳәаа ианахыслак, иара аҳазылхратә гәаҭара аҭыԥ ахь инеиуеит. Амашьына гәарҭаанӡа иахәҭоу ақьаадқәа еиқәдыршәоит. Араҟа аҳазылхратә қьаадқәа реиқәыршәаразы ҩ-ҟәшак ыҟоуп. Актәи аҟны иахәҭоу ашәҟәқәа еизыргоит аҭыԥ аҟны амашьына агәаҭаразы. Аҳәааҟны ауаа ҳадгылоит, ихадырҭәаауеит ақьаадқәа, ииарго атауар. Уи амышьҭахь ҳарҭ иҳарбоит аҳазылхратә ахәԥса. Уи амышьҭахь ақьаадқәа инарыҭаны иҳашьҭуеит. Аҳазылхыҩцәа иахәҭоу ашәҟәқәа еиқәыршәаны ауаҩы ианирҭалак, иара аҭыԥ аҿы иҷыдоу атерминалқәа рҟны ахәԥса ишәоит. Анаҩс аҳазылхратә гәаҭара мҩаԥыргоит. Аҳазылхыҩцәа рԥышәаҿы имаҷым азин еилагарақәа аҭыԥ анрымоу, ауаа аҳәаа иахырго атауарқәа рхыԥхьаӡара ақьаад аҿы еиҳа еиҵаны ианадырбо, аха агәаҭарақәа раан уи анеилкаахалак, азин еилазгаз ахараԥса идыршәоит. Атауар аазго амашьына дуқәа ргәаҭара аҭыԥ аҟны амҩаԥгара аамҭа рацәа ақәымӡырц азы, урҭ аҳәаа иахысуеит иҷыдоу аҳазылхратә гәаҭара ахылаԥшра ацҵаны. Аҳәааҿ ақьаадқәа еидкыланы, иҟоу зегьы ҳахәаԥшны, иашоу-иашам агәаҭаны, зегьы абри асеиф пакет ҳәа изышьҭоу иҭаҵаны Аҟәа иҳашьҭуеит. Убри атауар мыӡразы ҳәа амашьыназы абри апломба захьӡу иаҭаны иааҳҵоит. Нас уи ихнеиуагьы ҳара ҳотдел аус зуа аҷкәынцәа игәарҭоит атаможникцәа. Ари акт доставки ҳәа изаҳҳәо, ара ианаҳҵо, ахықәкы убриоуп. Ихынтә иааз атауар, заҟа иаԥсоу, изураны иҟоу атауар, нас амашьына, аномер амашьына, ари апломба ҳәа изаҳҳәо, уигьы аномер ара ианаҳҵо. Ауаҩы аҳәаа иахиго атауар ахә 600 нызқь мааҭ иреиҳазар, аҳазылхратә гәаҭара ахысразы иахәҭоу ашәҟәқәа еиқәиршәоит аброкерцәа рҟны. Ԥсоу аҳәаа атауарқәа рахыгараан еиуеиԥшым ашәахтәқәа ршәоит. Апроцент ала иаҳҳәозар, апошлина иамоуп 2 процентк, асбор иамоуп акы, а НДС иамоуп 10. Ашәырқәеи ауҭраҭыхқәеи дара, нас, арантәи инеирго Урыстәылаҟа, уаанӡа, нас, иҟаӡамызт ашәахтәқәа. Нас иҟарҵеит 0,1 процента ҳәа таможенный сбор. Арыжәтә акциз имаҷымкәа иамоуп агарҭа, аха иахьатәи амомент злаҟоу ала, нас, изкугьы сыздыруам, аха, нас, иара иаазго, арыжәтә џьбара иҭаргало, усҟакгьы, нас, уаанӡа изааргоз еиԥш, уажә иаҳа имаҷхеит. Иаҳа имаҷхеит, изхҟьогьы убриоуп, акциз шәахтә, нас, ишьҭырхит. Иара убас аҳәааҿы аус ауеит атәым ҳәынҭқаррақәа рҟынтә иаарго автомашьынақәа рзы ашәҟәқәа ахьеизырго аҟәша. Араҟа амашьына ахә аҟынтә процентк ашәахтә ршәоит. Аԥсны мраҭашәаратәи аҳәаа есыҽны иахысуеит 10 нызқьҩык рҟынӡа ауааԥсыра. Атәыла шәҟәқәа ргәаҭара араҟа лассы имҩаԥыргоит. Мшыбзиақәа. Ҭабуп. Аҳәаа анырцәынтәи иаауа атуристцәа ирымоуп алшара Аҟәаҟа имцакәа аҭыԥан авиза ахарҭәаара. Авиза рырҭоит 10 мш ҳәа, мамзаргьы мызкы ҿҳәарас иаҭаны. Авизатә ҟәша аҳәааҟны аус ауеижьҭеи ҩышықәса ҵуеит. Аӡынтәи аамҭазы ҽнак авиза рырҭоит 10-ҩык рҟынӡа ауааԥсыра. Аԥхын ҳәарада урҭ рхыԥхьаӡара еиҳауп. Иҳаҩсыз ашықәсазы Ԥсоу аҳәаа аҟны аҳазылхыҩцәа азин еилагара атәы зҳәо 70 ԥкаанҵа шьақәдыргылеит. Урҭ азин еилагарақәа рахь иаҵанакуеит duty free адәқьанқәа рҟынтә арыжәтә Аԥсныҟа аагара. Уи закәанла иҟалаӡом. Ԥсоу агәаҭара аушьҭырҭатә ҭыԥ аҟны азин еилагарақәа рхыԥхьаӡара аларҟәразы 28 камера шьақәдыргылеит. Даҽа ԥшь-камерак рықәыргылара азгәаҭаны ирымоуп. Аҳазылхыҩцәа русура аиҿкааразы араҟа иахәҭоу аҭагылазаашьақәа рзаԥҵоуп, ирымоуп акрыфарҭа, аԥсшьарҭатә уадақәа. Ԥсоу аҳәаа аҳазылхратә ҭыԥ анапхгара ишазгәарҭаз ала, дара азҿлымҳауп русзуҩцәа рдыррақәа реизырҳара, уи аҟынтә ҩышықәса рахьынтә знык аттестациақәа рзымҩаԥыргоит, рзанааҭтә дыррақәа реизырҳаразы аҳәаа анырцәҟа ирышьҭуеит. Алика Ҭраԥшьԥҳа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа Арсмир аҟны имҩаԥган апресс-конференциа папиллома ҳәа изышьҭоу ачымазара аҽацәыхьчаразы алаҵа алагаларазы. Папиллома аԥсуаа ажьымдыр ҳәа иашьҭоуп. Аҳақьымцәа излазгәарҭо ала, папиллома дунеи иалаҵәахьеит. Уи 100 хкык инарзынаԥшуеит. Урҭ ахкқәа рахьынтә 15 акьыба ачымазара ахьиасыр алшоит. Уи аанкыларазы иахьазы Урыстәыла ашәҟәы иҭагалоуп аҽыхьчагатә лаҵақәа ҩба. Урҭ Гардасили Церварикси роуп. Алаҵақәа руак, Гардасил захьӡу, Аԥсны ахархәара ргәы иҭоуп. Абри атәы лҳәеит Аԥсны агәабзиарахьчара министр ихаҭыԥуаҩ Мактина Лакрԥҳа апресс-конференциаҿы. Аԥсны агәабзиарахьчара министрреи Урыстәылатәи аспециалистцәеи уи аганахьала асеминарқәа мҩаԥыргахьеит. Анаҩс ари азҵаара иалацәажәараны иҟоуп онкологиа, педиатриа, гинекологиа рҳақьымцәа, лҳәеит агәабзиарахьчара министр ихаҭыԥуаҩ. Ҳтәыла аҳақьымцәа уи алагалара ахәҭаны ирыԥхьаӡар, иаарласны ари апроект хацыркхоит. 92 шықәса дшырҭагылаз иԥсҭазаара далҵит Аԥсны жәлар рартист, Аџьынџьтәылатәи еибашьра ду аветеран Владимир Арзамет-иԥа Царгәыш. Владимир Арзамет-иԥа Царгәыш диит 1926 шықәса рзы Гәдоуҭа араион Аҷандара ақыҭан, ԥсабарала аҟазара злаз аҭаацәараҿы. Владимир даныхәыҷыз инаркны илаз ибаҩхатәра ааԥшуа иалагахьан. Иара ашкол данҭаз ақыҭаҿы еиҿкааз ахор далан. Аџьынџьтәылатәи еибашьра ду ианалага, Владимир 17 шықәса шихыҵуаз еибашьра дцоит. Уантәи даныгьежь, 1952 шықәса рзы Владимир дҭалоит Аҟәатәи амузыкатә ҵариурҭа. Аҟазара ҷыда шилаз гәазҭаз арҵаҩцәа шықәсык ааҵуаны диаргоит усҟангьы Гегечкори напхгара ззиуаз аԥсуа ансамбль ашҟа. Аполитикатә ҭагылазаашьа иахҟьаны, хатәы бызшәала ацәажәара аныҟамлоз аамҭақәа рзы зыԥсадгьыл иапатриотцәаз Владимир Царгәыши, Баграт Багаҭелиеи, Лиова Џьениеи, Иван Кәакәасқьыри иҭарыҩуеит аԥсуа шәақәа. Урҭ ашәақәа раԥхьаӡа акәны радиолоуп ишдәықәырҵаз. Владимир Царгәыш акыр шықәса асценаҿы ашәа иҳәон. Ԥсабарала ихаз ибжьы хаа иазыӡырҩуаз зегьы аршанхон ҳәа азгәарҭоит хаҭала ашәаҳәаҩ дыздыруаз. Царгәыш Владимир Арзамет-иԥа иуаҩра, иҟазшьа, иашәаҳәашьа даара сара иахьа уажәраанӡагьы сыхнахны саман, сыхнахны самоуп, убриаҟара зыбжьы бзиаз, зҟазшьа бзиаз, ауаҩы цқьа, иахьа уажәраанӡагьы есышықәса аконцерт, ансамбль ашәаҳәареи акәашареи ҟаҳҵацыԥхьаӡа, аконцерт аҿы днеины сыҷкәынцәа, ашәаҳәарагьы, акәашарагьы, убри есымша даҳхылаԥшуан, пату ақәиҵон. Аҟазара ҷыда злаз Владимир Царгәыш ирҿиаратә мҩа адҳәалан Аԥснытәи аҳәынҭқарратә ашәаҳәаратә акәашаратә ансамбль. Иара ари ансамбль аҿы дсолист хаданы дыҟанаҵы, акырынтә ансамбль дацны еиуеиԥшым атәылақәа дырҭаахьан. 1983 шықәсазы аҟазараҿы илагала дуқәа рзы Аԥсны жәлар рартист ҳәа ахьӡ ҳарак ихҵан. Ашәаҳәаҩ иҟазара адагьы ауаҩра илан, рҳәоит Владимир дыздыруаз. Ԥсыуала ицқьаз, ихымҩаԥгашьалагь ԥсыуала акәын дшыҟаз. Ахәыҷқәа дырзырын, аиҳабацәа дырзыразын. Абриаҟара шықәсқәа зегь шихыҵуаз, иара иаарыӷьны, иара ус бжьык ааҭимырҟьаӡацызт. Зегь рыла ихымҩаԥгашьала пату зқәыз иакәын. Аԥсуараз иӷәӷәаз, зыԥсадгьылаз зхы иамеигӡоз, дҳахьцаз зегьы, аколлектив зегьы ҳгәы иалоуп, ажәлар ргәы иалоуп. Абаҩхатәра ду злаз Владимир Царгәыш иԥсҭазаара иалҵра атәыла акультуратә ԥсҭазааразы цәыӡ дууп, цәыӡ дууп ҳажәлар зегьы рзы. Амра Зарандиаԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аусзуҩцәа ҩымш ирылагӡаны аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥыргеит аӡиа Риҵа иахьаҵанакуа. Аминистр апресс-маҵзура изланацҳауа ала, аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥган ҳазҭалаз ашықәсазтәи аминистрра аплан инақәыршәаны. Хықәкысгьы иаман еиуеиԥшым аԥсабаратә цәырҵрақәеи иара убас аӡынтәи аамҭақәа рзы ашьхақәа рҿы иҟалар зыршо ахҭысқәеи раԥырҟәҟәараан амчқәа русеицура. Аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥысшьа гәеиҭон аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Аслан Кәыбахьиа. Уи игәаанагарала, аиқәырхаҩцәа иаадырԥшит адырра ҳаракы, ҳәоуеиқәшәарала аусура ашьхара аҭыԥаҿ ирзарбаз аусмҩаԥгатәаҿы. Аҽазыҟаҵарақәа ирылахәын ашәарҭара ҷыда зцу аиқәырхаратә операциақәа рымҩаԥгаразы ацентр «Пламя», Аҟәа, Очамчыра, Гәдоуҭа, Гагра раионқәа, иара убас Аҟәа ақалақь абылреиқәырхаратә гәыԥқәа. Ари аусмҩаԥгатә рхы аладырхәт иара убасгьы Аладоурыстәыла аԥшаара-еиқәырхаратә маҵзура акинологцәа ргәыԥ. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, Аԥсны иахьаҵанакуа уахынлеи ашьыжьи ақәа леиуеит, ҽынла амш еилгоит. Уахынла 3-8, ҽынла 8-13 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, амшын ӡы аҟәандара 10 градуск. Аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, аурыс ҭыжьымҭаҿ ҳаиқәшәоит, џьаргьы иашәымган.